Iya nengka tau melli waju-waju, melli pakeang, 10 dirham nalliangngi, na asera dirham dihallala, siddi dirham diharang, na iya tu napake massempajang, de nitarima sempajanna. De nakkeda Nabitta de nessa, makkadami de nitarima. De sisale. Iyako makkeda essana ka laheremmi syariatna, tapi makkeda de nitarima. Iye, iyanatu ampai wajuju melo ipake massempajang, paressa memang ije. Iyako nu masalah ja memang nah. Iyanatu ampai tau panrita de na sembara waju sempajanna, de nakkeda sembara waju-waju napake. Nasaba magi iya na haddesa napake. Mega apa tu tau makkeda yang penting barui. Tenne iyaro. Pakkita mata mi iyatu. Iya. Jadi, isappa iyaro, iyatu ampai Nabitta waju sempajanna dua. Kami tau dua khusus. Iya tomi napake ko memang sempajang. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, iyako melo ko makanja kehusuammu lalam sholat, iyaro wajujue melo mupake massempajang, iyapa mupake ko meko massempajang. Iyana pura massempajang luduni mutaro, iyanatu ampai tauwe engka mihrabna. Jaji nagattu memettu koro wajujunna, iyana pura napake naluduni. Nah, iyaro. Jadi, tapi kangi di madariala rippa'na, iya matu ipake lao olahraga, iya matu ipake lao kantoro, iya matu ipake mappasa to. Ketiba giliran to melo lao bottinge, wah, to mappaselle ha. Engka waju-waju to masiri pake siruntu Pak Bupati, tapi de to masiri pake siruntu Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako engka pakeammu masiri ko pake lao bottinge, lao pasae, mestinna lebbi masiri ko pake siruntu Puang Allah Taala. Itu sitongenna okkomi ro kaidana ro. Nappai pakeangie. Depi gaga tiro. Itu betul. Tacobani gare pare kapesa maneng baju-bajunna. Jenne, yang kedua, yaitu jenne, Pak, tania pacci lahera, pi matu, iyaro nappai bissai, de. Jaji, yaitu jenne, tania pappi pacci lahera, papacci hakiki. Iyanatu nangka istilah napake te makkeda jenne telluka. Nangga site pendapat pusa. Padahal yasengnge jenne telluka itu sipa hakikinnami. Apakang mallahire bissai limai jagaiwi limamu aja napoji mappigau nu masalah, iyako to makkalimomu jagaiwi timumu aja na berekkada maja, kemudian majjulu mata jagaiwi pakkitamu aja nite nu makalelleanna ceccai Puang Allah Taala, kemudian kun sapui ulumu bettuanganna pikiranmu jagaiwi aja mappikiri makalelleang, doccilimmu jagaiwi, iyana siatas telluka. Nasaba najagai maneng iyaro weddingnge nola tama dosa, pa iya pa dosa ko milalo. Iya kene degaga iya ulutta na degaga dosata. Iya. Ka ko mana mitama to pakkita pikira parengkalinga timu ko mana milalo. Iyana tu ampa iyana uluewe dega cauriawai ko to suju. Dega cauriawai. Menghinakan diri. Nasaba magai iyawana kamaluangnge nonroi. Makiro. Bettuanganna onro sininna carepae ina, oh iya, de gaccau yawai. Na iya tomi banggakangnge. Iyanaro ko to suju iparewa nasaba polokki tanae to, rewa ipe mallakkoro. Jaji pakkasempajanna watakkalewe suju rokona. Tapi iya kokkui kitta sajarah ibaca, iya tu tattongnge roko'e, iyanatu ibadana malaeka'e okko langie tungke-tungke langi, iyatu ampai pitu garakang okko sampajangnge pitu to langi nola nabitta. Tapi iya ko iya, wallahu a'lam. Yang jelasna, napasikennami tau panritae siba dalle lewe, siba kitta sajarah narampe tau panritae makkeda, langi pertama tattongi malaeka'e massompa si tatto-tatto nagangka kama lino de nangka nappisau, langi kadua roko tosi ha makkasiwiang lao ri puanna sipammulai pancaji gangka kama lino de napaja tuli roko mi ba makkasiwiang. Jaji iyanaro nillau maneng nabitta polena mameraja makkada alengnga iyaro. Iyanatu namega ladda sampaja natarima 50. Apa sininna nabi maddioloi nillau maneti sampajanna. Apa makanja mana ha. Iyaleng mani ba nabitta ro. Kada alani Muhammad yalenni. Nalai deceng nangka Nabi Musa manenna. Pa iya kene dega Nabi Musa de cau sessai. Pa magai 50 natarima Nabi Ibrahim kan nakadoimi. Apa langit ketujuh nonroi Nabi Ibrahim. Langit keenam nonroi Nabi Musa. Nabi Musa mi makkada, "Ah, kamu tarima Muhammad?" Nasa sempaja kada siaga, nasa 50 nasa oi maega iya tu. Maegai. Enre ko millau wikurang. Iyanaro naenre Nabitta tallima, tallima, tallima ko riwayat e lima, lima nara, lima mani. Namo iyaro lima e makkeda to Nabi Musa, namo iya tu mega to. Namo iya tu. Enre po. Makkai Nabitta natoli tallima nakurangi, ko menre ka nacappuri ni e. Makanya ka wajar na mengatakan, "Ai masiri na." Dena matahana na, dena narewa, nappai makkeda Nabi Musa itu pe ko makkoi, pakkuani tu. Nabi Musa nalami de cepa apa kene tania Nabi Musa de gacau sesai pabbange. De pernah tuda ko bolana narewa si bang. Ini kaidahnya. Tapi kan Nabi itu kan menangis. Saya pernah baca itu dalam sirah bertafakur di Sidratil Muntaha itu, ada kitab itu, Risalah Qusyairiyah bertafakur di Sidratul Muntaha. Sebenarnya Nabi itu 2 hari menangis. Polena mammeraja. Pada ko tolokko presidengnge mangolo, nangka hadiah nalengi, nalengi di 500 juta. Sisanna siruntuk ki bupati e, makkeda i kurangi. Kurangi. 5 na juta mupano. Itu? Begitu banyaknya hadiah, kemudian engka yawa makkeda i mega ladda iyatu. Itu. Makanya Nabi itu menangis. Tapi di saat Nabi itu sedih, kemudian datanglah. Sehingga ulama kan terbagi dua versi. Engka makkeda iyatu sampajang sunna kan 50 mi jumlahna to. Iyanatu nangka sampajang sunna. Engka to makkeda de, iyatu sikkiri e monrina sampajangnge, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 33 ditambai 17 rakana kan 50. Iyanaro jumlah rakaat itu. Itu iyanatu ampai makkeda gurutta, aja mutambai itu 33, 33. Aja mukurangi, nasaba itulah sebenarnya jumlah total sholat itu. Iro. Jadi iyanaro nanu tau panritaero untuk penentuan waktunya kan malaikat Jibril mato, tapi iya ko iya idi mani bawang. Tau pa engka to tau purana mabbere sala luppa na massu. Mangolo saliwa memang ni sandalana. Pa nanggai makkeda de gaga sikkiri monrina sampajangnge, de gaga nanggai makkeda de meto gaga istilahnya na purana mabbere sala teleppa ni pole okko imangnge tidak ada lagi. Mau doa-doa silakan, mau pergi silakan. Tapi iya ku ibacai kita Imam Al-Askari, Imam Nawawi to, Imam Nawawi Ad-Dimashqi. Pa iyatu Imam Nawawi dua, engka Imam Nawawi Al-Bantani, pole Banten, engka Imam Nawawi Ad-Dimashqi. Imam Ad-Dimashqi itu muridnya Syafi'i. Makanya dia mengatakan hadis adanna Nabitta ka manukku tu? Nigi-nigi bacai ayat kursi, narekko purai massempajang yang memisahkan ia dengan surga hanya kematian. Ka makiro? Nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar akka tellu, laitutukangi pintunna naraka. Naraka tutui pintunna. Jaji engka tu baca, ibaca na tatutu pintunna naraka. Ka Allahumma ajirni minan nar to. Nabi kan menyampaikan itu. Bahkan karena ada hadis yang lain dari Aisyah itu mengatakan, siapa yang membaca 7 kali? Akka pitu ibaca di waktu pagi dan 7 kali di waktu petang, maka orang itu sebenarnya kalau dia meninggal pada waktu itu maka haram jasadnya tersentuh api neraka. Tapi iyatu ampai maderri ka makkeda na tau kunru tongeng iya ko de tatama suruga. Bola e lagi ko suruga maka gampang yaki bua. Nangka hadis adanna Nabitta manessa hadis sahih. Ko buka ko Sunan Abu Daud. Aga, nigi-nigi bacai kulhu Allahu akka seppulo ko elei, ibangungang istana ko lalenna suruga. Mana de naganna cidi menit tu. Ih, mana engka bola makko sijai na najaji na. Ka 10 kali tapi istiqomah to. Membaca surah Al-Ikhlas. Iyatu ampai pa imang-imang riolo maderri kulhu Allahu mi nabaca. Tapi surah Al-Ikhlas ini kan luar biasa, Pak. Makanya ada maderri ka tia Pak. Saya sering menangis itu gara-gara hal-hal seperti itu. Makkeda iya Puang Allah Ta'ala makkotongeng mani pakkamasena lokko atanna. Makkotongeng mani, hal sekecil itu dia janjikan surga. Bettuanganna, aja ji mitau ladda okko naraka. Nanu makkomi ji mua ditama suruga he. Itu, na iyatu na mega makko cedde-cedde naraka. Wih, massikkiri mi te tappa naraka. Wih, magi nangka la ilaha illallah ibaca ko to mate beng tappa tama ranaka na la ilaha illallah matu ibaca te natama suruga pi ko je diaseng. Ini kan jadi masalah. Makanya dalam kaidah-kaidah agama itu sebenarnya de na wedding makkeda langsung iponis makkeda, iya nangka najama te makko tapasala, mesti ditanyakan. Nabi juga kan begitu. Engka sahabatna massempajang, pura massempajang subuh, massempajang, makkeda Nabitta, eh, sempajang aga tu mujama? Na de kan sempajang sunna ti monrina subuh e. Makkeda, sempajang sunna subuh ku na de usempa jamai, terlambat ka moto. Leicapu-capu mi okko Nabitta nappa made. De nakkeda salai, de to nakkeda tujui. Iyana riaseng takriri. Jaji iyatu sempajang sunna subuh e wedding hatu iqadha. Purapi massempajang subuh nijama ko dendapi. Tako terlambat ki moto, tapi tau toli istiqomah e. Iyami ko toli sabbo-sabbo memang mu aja bawang. Itu kan makiro. Makanya itu kaidah, tapi iyatu ampai, Pak, engka metto tu dua sempajang okko agama natea Nabitta isalai namo katabbere imangnge. Kega? Sempajang wittiri sibawa sempajang sunna subuh. Jadi iya ko to massempajang sunna subuh na nakama tauwe, aja mo tasala iyatu. Taroni imonripi to maccio, tapi iya laingnge, iya ko to massempajang namo pura sirakang nakama tauwe takkeda iya ko patterru iya de udapi imangnge, tapappisauni. Nasaba lebih utamai dapi katabbere pammulanna imangnge na iyatu sempajang sunna. Kecuali iya dua onna. Iyami ko tahiyatul masjid, dua adabnya. Iya ko maccaramai tauwe to tama aja na tassempajang sunna. Tabaca bani subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah, katellu nampaki tudang. Itu sama pahalanya kata Nabi. Pakai toni adab. Kau potu tau tama, Allahu akbar, wah, ini kan, tapi ya, kadang-kadang karena tidak memahami adabnya, makanya kan ke sahabat terlambat itu, de natama. Iyaro Bilal meni kama, tapi Nabitta natahang, jojo Bilal. Naulli tama, karena magi monri saliwa na de muntama. Kenapa tidak masuk? Aga jawabanna. Walaupun saya masuk, sudah tidak mendapati sholat sunat tahiyatul masjid. Nabi mengatakan, kalau begitu masuklah berdiri di saf, kemudian baca ini tiga kali. Di hadis yang lain mengatakan satu kali. Makanya, iya ko mattangangi maka to batau wetite maka de macipi wettu itu bisa adab. Makanya dalam kaidah itu kadang ada bacaan itu. Tapi iyami na berlaku iya narekko makkiro na. Aja takkada iya banna ropi ubaca aja nawassempajang. Wah, salah-salah itu. Idi na tu stas tajemmu. Ini. Makanya kaidah-kaidah itu harus ditahu. Ada kaidah-kaidah adab itu dalam agama yang memang kadang ulama utamakan. Kemudian, iyaro na sempajangnge, makkedaka, tania pakkasiwiang baru. Jadi, iyaro nabitta, magai na iyaro pasempajangnge mancaji pokok, to? Pangkal semua ibadah. Pangulunna pakkasiwiangnge, pabbukkana sininna decengnge, goncinna suruga. Bahkan yang membedakan antara kafir dengan muslim dengan yang tidak muslim hanya sholatnya. Orang bisa dinilai munafik itu, bisa diketahui dia munafik kalau dia tidak sholat subuh dengan sholat isya. Berat. Itu kan jadi okkiro monro. Ternyata, iya ko ikaji dalam ilmu hikmah, iya tu sempajangnge, Pak, tanra memetto. Tapi iya riasengnge onna massempajang, makkedaka, kan tellu to. Makanja maneng pi. Pacci lahir makanja, pacci hakiki makanja, pacci ngati. Iyana tu ampai nabitta nattengi ko engka tau mappangewa siba bainena, maka nabi tajeng paliweng cidi wettu sempajang. Ko engka kama baineta pannennaka, pa engka meto tu makkunrai pannennakang. Ka to de, tongeng nengka, iya nengka makkunrai manipi-nipi timur ase na pannennaka to, pa maringangi nakka. To de to. Itu kalau jadi sebenarnya magi nabitta nakkada jangan melewati satu waktu sholat. Ternyata iyaro atie, Pak, faktor besar. Jadi nalawa memettoi. Tapi iya ko tau sisala, tau laingnge wa sisala, engka dasarna la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin. Tapi makkadami nabitta la yahillu lil muslimin, tanniana selleng. Sudah tidak termasuk orang muslim itu. Ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwangi tellung essoe. Jaji iyatu ampai ko tomai sisala aja naliwangi, wedding mo dua ngesso. Jadi ipalabang moi atio tie masussa tapi aja naliwangi tellu. Nah itu. Na iya ko ki agamae, Pak, dua mi dasar. Iya ko tauwe sala addampengeng, iya ko iko sala lau addampa ko selesai. Nah, makkomiro. De nakkada agamata suro lau milau addampa tau sala. De. Makkadami addampengi tau sala. Illau addampa ko ko sala ko. Jaji selesai metto to, meloka toba. Na laporo ko Puang Allah Taala, makkada meloni toba, ibellisi. Gitu. Makkada Nabi Musa, podangi ko Puang Allah Taala, makkada podangi, makkada suro lo suju okko ki burukna Nabi Adam. Podanni makkeda, tarima moga re tobamu, tapi loko sujud ko kiburu Nabi Adam, nasa tuo lagi deu sujud, apalagi ko matei. Itu jadi okko mi mattiro. Iyana tu ampai, iya nangka tau makkeda, tania bangsa naku lo, ibellisi iya tu. Jadi okko itu sitongenna. Iya tu ampai sempajangnge, Pak, tuli tokko mi orina, monrinna orina te monro. Ha? Pakai ko sujud ta yolo takai monrinna orina yonro itu. Itu sebenarnya simbol kehinaan kita di hadapan manusia juga. Bettuanna pakariawai je alemu. Ka iya tu tubuh kasara ka polokko mi tana itu. Ini dari tanah. Tapi isa na ilaleng aga, ruh. Iyaro ruwe niga ambo'na. Itu Nur Muhammad. Saba laulaka, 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 ya Muhammad lama khalaqtul makhluk. Ka iye polokkiro, iya tu ampai ambo'na watakkalewe, ambo'ta, iyanatu malengi aseng, tapi ruhta niga ambo'na. Itu Nur Muhammad. Iyana ruwe engka tu asenna, tania tu, iya mitu Muhammad Yusuf, aseng lino mi iya tu. Asennami watakkalewe iya tu. Na iya la Muhammad Yusuf, niga je, iyaro tita ni gare foto ta wettu ta TK siba wettu ta SD, kega je idi e. Itu. Gangka matoana de lessi aje. Tegere. Tapi ruh itu yang tidak berubah. Iyanaro ambo'na ruwe, iyanatu ampai ipanre tu iyaro, aja na watakkale mallaherang e batu lipanre. Apa iya ko watakkalewe malasa, namo maga kanja'na anrewe, namo iti palakko, narekko to malasa mapai to, mapai. Namo maga kanja'na beppa maga cenninna, narekko to malasa ina mapai, cedde tellu sinru mi anre na to cau, makko matitu ruwe, iyana malasa ruwe, Pak, nappai tellu ayat nabaca imange massemeni. Tau malasa ruhna itu. Makkiro. Jadi, iyana nappai silampa nabaca Korang ko mangaji tappa matinro to malasa ruhna itu, iyanatu ampai makkada panrei iyaro, panrei. Karena makanannya itu adalah zikir, bacaan Al-Quran, sholat, itu anrena. Jadi iya jolo je sitongenna ilalengnge mi paccingi, makanya perintah sholat itu monri mani. Nanti tahun ke-13 kerasulan. Jadi memang, Pak. Jadi iya jolo, tauhid iya jolo melo ipakanjaki laleng. Makanya ibadah yang pertama itu diajarkan itu adalah tauhid. Iya ati jolo, iya jolo mi tata. Tapi de tosi nacocok makkokko makaraja napegau assempajang, de. Jadi sambil malati itu, itu ampai engka sikkiri, iyanaro sikkiri lati ro kalbuero. Pekkui carana naweddingi panre iyaro. Nengka tu pabbissana, Pak, iyako macarepa-repa cedde mi nasikkiri makanjani. Tapi iyako mattaisangi. Berkara ipada miko engka cante, bassina purang tallemma okko tanae nappai melo ipaccingi de, ende dia tattekang. Mako bettuanna iyanatu nengka yaseng taubatan nasuha. Eto, engka metotu dosa, Pak, engka metotu ati, de namelo bettu ko tania sempajang toba. Engka. Engka to lasa pa yalengi nappa bettu, kah? Engka to sussa pa. Pak, engka tau, Pak, macanri pi lakkaina nappa matahaju. De nengka naterri wettuna de nacanri lakkaina, sisana tau macanri lakkaina, subhanallah, subhanallah. Wah, magai. Sebenarnya dia sudah dibersihkan. Tania musibah, iya tu, Pak, pappedalle. Karena kenapa? Allah memaksa dia untuk datang kepadanya. Berbagai macam cara kan Allah kan menarik itu. Nagettemmi mettokki, napassaki, pekko carana. Makanya di dalam Al-Quran itu kan orang dipaksa itu masuk ke dalam surga. Dipaksa, mage, nasaba iyana namassu he. Maka dia wettunna diberikan harta berleha-leha, de gaga tuli santai mi, lo rekreasi, maga, de gaga santai, tapi sisan nangka masalah, nappai. Nasappa maneng aga ibaca ko tomanu miko, oh, kemana, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wah, jadi, karena kenapa? Karena hatinya didekatkan. Iyanatu ampai makkeda tau panrite, tannia tiasa dalle narekko napabelaiki pole ri Puang Allah Ta'ala. Isininna pabberena Puang Allah Ta'ala lokko idi narekko napabelaimi itu adalah musibah. Makanya ada namanya istidraj. Pemberian yang menjauhkan kita dari Allah. Wettunna mammotoro sigande bainena lao masigie, tapi sisenna engka otona de nengka naubba. Ya kan, itu musibah itu. Iya, wettunna bola-bola seppo mopa nappunnai kasoro nonroi tuli moto matahaju sisenna massepring be mangase de nengka noto. Itu musibah itu. Okkomi itu, Pak, okkomi itu monro. Jadi memang harus dipahami itu. Jadi kadangkala Allah itu kan memaksa kita ke situ. Makanya Nabi itu sebenarnya dia tidak miskin, Pak. Saya itu ngeri kalau orang mengatakan Nabi itu miskin. Nabi itu tidak miskin. Nabi itu memberikan mahar kepada Khadijah ketika dia menikahinya itu 40 unta. 40 ekor unta itu dia kasih kepada istrinya itu, Khadijah. Kemudian sembilan istrinya masing-masing ada rumahnya, kasihkan tempat, kemudian dia ada yang membantu. Maga tasedding ko engka oroane, asera bainena najamin maneng. Tania tau kasiasi, Pak. Cuma Nabi itu berpola hidup miskin. De na bergaya hidup mewah. Sehingga biasa-biasa, engka to to sogi mako tu, Pak, mabbaju-baju kosa, mabbaju-baju ini biasa-biasa, de to, engka to tu, boh, engka si HP baru, engka si silonjo tellu HP na, boh, oh, boh, wah, ini lampunna bang oto ele itu laisi, wah, sama merek, sama apa, tappa engka si malibu lampunna, engka si balo-balona, itu laisi. Ini yang tidak boleh. Na iyana mega kennai makkunraitta makkokko apa, mellini cangkiri, mangarisani penne, tasseppulo losi, yoki mana hajji anu, hajji anu, patama ko lamari, de to nengka nipake. Memanre lakkaina piring plastik mi napake. Biasa to? Iya. Tapi de to gakko Pangkajene de ga. Memang harus disadari, Pak. Bettuanna pola hidup mewah seperti itu kan. Iya li 10 losi de je nengka nipake. De nengka. Siaga linna, Pak, eh? Mappulo juta. Mappulo juta. Cere kristal, wi, jiji mano ko lamari nengka na mappamula madanni e gangka maraja de to nengka nipake. Iya ko mage tapake de nengka. Ipajang mi bawang. Padahal majjuta iyaro. Juga ni nawa-nawa ibi. Kai lakkai tami minung wae palala cere penno sing iya matu kasi. No? Itulah yang membuat kita lalai. Na, nengka hadis, manessa hadis, hadis sahih. Dari Abu Hurairah, nanigi-nigi tau mappunnai waramparang, nadapi 40 essona de napakkegunai, maka kelak dia akan minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu 40 hari. Di namotu baine ko de nipake 40 essona manuntut to. Aja takkeda warampara bawang. Di namotu baine. Jadi, yo, pomika lahao lani aja nah. Itu. Makanya sebenarnya madari kate apa memang, kenapa? Itu sikirnya. Makanya engka tau panrita makkeda de, iya nengka gaga mualli usaka tappa mupake makkasiwiang, nengka pertanggungjawabanna kala. Itu. Iya to matoti upake makkeda nengka waju-waju bunga walli, pasti upake massempajang jolo. De upake liangnge ko de upake massempajang. Kan engka nasabbinna to makkeda pura muna pake makkasiwiang. Nah, itu penting. Aja tappai pake lao botting. Itu. Pake jolo makkasiwiang, pake massempajang. Itu yang paling ini. Tapi engka metto pa hikmahna, Pak. Ada hikmahnya. Narampe metto tu gurutta, termasuk gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab itu pernah mengatakan, orang yang memiliki pakaian langsung dia pakai sholat, maka itu tidak akan kusam, sudah ada penggantinya. Iya, de metto tu namaruta nengka pattolana. Pernah, biasa utes, Pak, makkeda de memang melli waju-waju meka mitai. Ternyata pemberian orang. Dan satu-satunya hal yang paling bagus sebenarnya dipakai sholat itu adalah baju sedekahnya orang. Iya, nasaba kan manessa nu mapacci to, kecuali caleg mabbere ya, monri piye tu, aja jo tapake to. Ko caleg to, na kecuali caleg makkeda de to name pemilihan nengka nabbereng, de namarigaga. Makanya itu je ampai pa, ko to panrita itu engka matike, engka mentiasa matike, makkeda najaga memang to. Namo tu sumbangangnge to panrita najaga to. Engka mento makkeda de, iya nengka sumbangan na de namanessa aja je mutarimai. Iyanatu ko Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hanbal, buka kitta'na dalam sedekahnya pemain judi, sedekahna passabu-sabue misalnya, wedding gai tarima, iya ko Syafi'i de mento napalabai. Pa nasa mucarepai je tonra mapaccingi ko makkoi. Iyatu ampai makkeda gurutta, de' nengka panitia masigi tarima sumbangeng paboto, akkappai nakenna palu-palu matu. Itu. Ko Syafi'i pake nasaba nomoro sidi sikongkolo ko. Pa muissenni anu maja mualai. Nomoro dua pada tu ko sapaka ko langgengkan keharamangnge. Kemudian nomoro tellu mucarepai onrong mapaccingnge. Nomoro eppa iyaro tau makkasiwiangnge de' nabbarakka pakkasiwianna gara-gara iko. Jaji eppa to. Impai makkeda eppa palu-palu, tapi iya ko tabukkani gare pendapatna Syekh Yusuf Qaradawi dalam fikih kontemporerna. Tanna leassi. Iya lalo Syekh Yusuf Qaradawi napo nasa iya de' mutarimai madosa ko. Iya nengka paboto massumbang na de' mualai ipappeko matu. Alai. Apa iya ko de' mualai mancaji dosa itu. Napakei boto. Madosa si. Napakei minung. Madosa si. Jaji olo de'na na madosa gara-gara iko ko mualai de'na na madosa tu nasaba de'na napakei boto. Na iya ko boto de'na engka tau boto cadiddinna. Toliang engka tau nasibawang. Itani gare' tana sibalikang. Ya to? Iya, kairo pendapat. Cuma Syekh Yusuf Qaradawi itu hati-hati nasa de' nakkeda alai, de' pasiga, de' makkeda passalai. Oki koro kada sumbangenna pabotoi. Ya to? Passalai. Passalai aju pasigarui mapaccingnge. Mabbangun manara po, mabbangun palla, mabbangun WC, okoro mupake. Karena dia bukan bagian dari masjid. Dia pelengkap. De' to monroi makkasiwiang. Jaji tempat-tempat kotor di situ ko pake. Pallae, pagarre, ko mai manarae, ko naro mupake. Iyaro Syekh Yusuf Qaradawi karena kehati-hatiannya. Jadi, makkeda ko mutolai napake makkibua dosa, engka terjadi kemudaratan di masyarakat sosial, iko tu nasabari. Jaji alai. Namo muita boto alatoi. Dengan alasan itu tadi, makkeda de', dapat de'na tu napake minung, de'na napake maccule makkunrai, de'na napake boto ko mualani. Paendei mualai nappani. Iyanaro alasanna ro, sehingga dia mengatakan boleh. Tapi engka to Imam Al-Jazuli na sede. Iya ko mualai tanai mopo matu. Pa muisseng anu masalah. Iya ko meko amang akkibu bano kotak amal maraja mutaro ki olona babanna masigie, aja mutarima sumbangan langsung. Taro bani koro, iya ganna siula buka si mualai, patama ko saldo, iko tanai ko matu kada diaga, iya makkeda de' wissangi puang ko miaro wala. De' na gaga pakkutana dapi ko. Itu jadi, makanya di Jawa itu banyak panitia masjid yang tidak mau menerima sumbangan langsung. Dia hanya bikin kotak amal, karena itu ya dia pakai untuk mengantisipasi supaya kelak dia tidak tersiksa. Itu jadi engka mana motu lalenna, ampai makkeda, iya ko kajian-kajian keagamaan, apalagi ko fikih, Pak, na iya to na mega tau makkokkoe fikih, na patama ko tauhid. Ini yang banyak masalah. Bani tadi? Oh iya. Tamani wette. Jadi, makanya upasangi, tapisahkangi fikih, pisahkangi tauhid, itu harus dipisahkan. Pisahkan adab. Tasawuf itu banyak lari ke adab. Hampir semua kitab tasawuf itu hanya adab. Kalau fikih itu paham, pasti berbeda. De' na mungkin ci dipaham nate, de' na mungkin. Padero makkutano ko tentang ko ikarawe kamaluang itu. Makkeda ko tu pura majjenne ikarawe kamaluangnge batal ga jenne, pa engkai tau makkutana ko nabitta tau pole bulu ara baddu, iya sengnge ara baddu, ara pabbulu. Makkeda iyaro ko pura ka majjenne ukarawe kamaluakku melo massempajang, majjenne ga pe makkeda nabitta aja na napada-padamu iya tu lanro alemu lengngi. De ga bedana doccilimu siba itu kamaluammu sama-sama. Itu. De na marigaga. Magi na de na ganna siulang engka sitau kallolo tellu siba sitinro-tinro lo bola nabitta makkutana. Iya ko puraka majjenne ukarame kamaluakku melo massempajang. Majjenne kape, makkeda Nabitta jenne manakko. Pada-pada pakkutana tapi laing jawabanna, di sinilah ulama berbeda karena ada dua hadis. Nataliti Imam Syafi'i, nasoi haddesa pammulangnge tau matoa makkutana, de gaga nasibawa cadiddinna, nengka lasanna tau matoa patakkalupang, namataru-taru. Makkeda kamai ha Nabitta batal, nakkeda de. Na de gaga sassinne, jamanna umpake tu haddesa na malemma. Tapi naisseng, demi napake. Iyanaro nakkeda karena dianggap ada kekurangannya. Sehingga de nalai. Sehingga Imam Syafi'i makkeda de, iya mukarawe kamaluamu tanpa pelapis, batal. Upi Imam Malik nasedde jolo-jolo itai je. Kega yolo. Oh, tau matoa jolo makkutana. Nappa makkutana kallolo, berarti isussu ya haddesa yolo. Diamandemen istilahnya. Nasaba nasimansuki. Kada isussu ya nasaba engka na pendapat baru. Makkeda Ahmad bin Hambali de. Nakene makkeda Nabitta biasa de upalabe makkokko upalabe nappa wedding. Na Nabitta matoa tu pauwi, de na mungkin allupai Nabitta. Iko mi de mupahangi. Iyaro tau matoa makkutana, iya ko kallolo, iya ko tau matoa karawe de na marigaga, pao de jadi mata mi tu nakakkangi. De gaga syahwatna, iyo poko tau malolo batal nasaba engka syahwatna, sehingga yang membatalkan itu bukan menyentuhnya tapi syahwat yang ada. Sehingga tellu pendapat, Pak, tapi dua hadis. Ke kada meta pake. Na deka makkutanainga ko Nabitta to, na paddenna cujo to rewa makkutana makkeda magi je nakkoro. Di situlah ulama berbeda. Na iya ko pendapatna mani ba makkeda batal ipake, na ipasala laingnge, iyanatu na maci sussa. Apalagi ko ipatamani tauhid, makkeda nigi-nigi tau de nakkatenni na batal, itu sudah keluar dari Islam, wah, jadi masalah. Makanya harus bedakan kajian adab, bedakan kajian fikih, bedakan kajian tauhid. Pada biasa rumah kede ko de narapa sapna ko massempajangi batali bere jama'na. Senang ka corona tak desi. Itu karena memang itu kan Nabi tidak pernah mengatakan hukum, hanya kesempurnaan. Berarti keutamaan saja. Itu ka makkomiro. Iya aja tanu. Makanya penting memang. Iya ko tasawuf memang matanre lada standarna, Pak. Iyana tu ampe makkeda ko pura mupake mabbelle jennemu aja na mupake massempajang, Pak. Pura je tu mucarepai. Katanya paccing lahir, pura mupake mabbelle aja na. De iya ko ko WC majjenne onro macarepa, monroi majjenne ai de je tu na mapaccing sisang. Saliwakko. Iyana tu nakkeda makerro. Itu. Iya adab maneng mi ro. Leppa ko ko WC na masigi e teme ai mucarepai je tu onro mapaccing anu nasumbangan maneng te ko tu. Tapi mega tau ita tau mabbissau toga ko masigi. Wallahu alam. Itu jadi perlu memang kita anukan ini. Makanya itu tasawuf lari ke adab. Jadi aja takkeda ko standarna tasawuf e ma adab. Pada minggu tau sicanri to. Namu ko engka tau sicanri, Pak, na cacalada warna ridi, de na mungkin mabbaju ridi ki lao siruntuk. Walaupun dia tidak bikin aturan. Ko makkedami, "We, ucacalada jabi tete ko mabbaju ridi," pasti tuli de tabbaju ridi. Ya ko engka parfum napuji lada, iya rui pasi lappo. Oh, cuk, cuk, cuk. Wah, itu. Begitu juga orang yang mau menghadap kepada Allah, cari mana yang paling, nasaba makruh haram, itu sama-sama saja hukumnya bagi tasawuf. Makkeda iya nengka na gaga nagelli Puang Allah Ta'ala, iya aja na je mujamai. Itulah karena adabnya. Namu mammiccu mangoloko Ka'bah de tu namelo barani, nasaba mage nasa sininna nu macarepa aja mupangolokiro. Iyanatu nengka kaida-kaida tu, tapi ko iya aja mojo tadapi ro. Iya mo rojo sampajangnge tu, Pak, mega toje tu tau nasai. Ko de muisseng-isseng sampajang makkada ro tumbala linromu de gamu lolong. Rata-rata toje tau de nasampajang tau mabbicara makkero. Sappami poli, iya ko iya sampajang, yang penting tajamai. Nabitta pa matu manganrong-anrongang. Pak, de gaga tau massampajang, Pak, sukku de gaga. Ko engka tau makkeda kia massampajang de nalesse paringarakku, ko tau marenna mateppa, ko tau mainga de mateppa. De gaga itu. Na tau kajili-jili anak pertama masigi. Imam Malik lagi najagai pakkitanna, namo iyaro madari to lesse paringaranna, apalagi idi na tol-tol lala maneng mate gaga. Ita maneng tau laloi nappa melo. Allah, puah, de gaga gitu. Tapi karena kekurangan itulah ada salat sunat. Dari situlah kita selalu merasa kekurangan. Apa iya to ko tuli sukku ya sangalewe ini tu tau borro lada. Itu jadi maki itu sitongan. Saya kira iyanaro pangolongan, Pak, mamagi-magi napabbarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.